Pini dak nelitum Hema Ingti Managing Committee pen nanglitum aphan press meet nangkehang, pen nanglitum apor ateng pen nanglitum dak kevang thek pen nanglitum aphan chorolo. Lasi dak nelitum pini pi apotsi press meet kehang nangkok ma nangkelalo. Dak nelitum Hema Ingti school abang non emergency ji, ha non ke gor school pulo. Lasi laso aphuthak pute isi langdam lote nelitum methang mata nanghumini lo. Athema laso school ke aphrang EGS, Education Granted Scheme, pu laso ahut pen lo laso school kethanpo, lapen halaso ahut a-student ta do. Sitame laso angbong pen ako a-school abang EGS ta ako chithulo, ba rengredet ason pen lo. Laso ahut pen ako alangli non kikibom Richard Tokbi, alangli halaso ahut MAC la, alangli nelitum aphan nanghanglo je, ne la non educated, la Education Granted Scheme konat ma kepave thudet adim an, kerengredet adim an, non keparengji aphan kosonsi keklempon nangji ma pu alangli nelitum Dolamara ma lasi school an aphan ta la EGS a-center an aphan nanghanglo, la ta laso ahut nelitum methang mata dunlo, lasi laso chingvailo. Chingvai pensi la school EGS a-school an abang ke non keparengji aphan isi award sai klem nangji pu alangli ahin pensi halaso ahut meeting sitame phaponlo. Lasi laso meeting kepha ahut sitame neli methang mata chetongdunsi laso amei meeting along lam sitame chingki chethanlo. Lasi chingki chethan along la lahenlo, a-school abang ke non amat ke ajat grant in aid ta avelang, ajat ta avelang, sitame laso school keparengji aphan kosonsi klempon nangji ma pulo, halaso ahut neli methang si mane chechakdunlo je la Hema Ingti school abang ke EGS abang ke neli methang pensi master ipo, non ako pathanbompo, halaso ahut chechakdunlo, lapen ke klem ta klembomlo, than ta thanbomlo. Laso pen aphi abang ke teacher appointment nangpilo, Dhrubo Jyoti Bora pu nang appointment nangpilo. Lasi alangliphan dak appointment nangpidet pen abang ke corona pu ningkan hini alangli class ta vangve. Lapen ke class kevangve chot ta kali, non aphi abang ke ako transfer chepondet. Transfer chepondetlo, non ke a-master abang ako non vangthulo, Soron Sing Phangcho pu dak nelitum local amonit lo. Lasi alangli non kethan pen aphrang osomar banghini kethom pen non bangkre-isi an ladak non student nangchetongdun thulo, lasi student abang ke batbomlo. Non ICDS atum along sitame osomarso dopik, pen lahai osomarso ke mo class nangtui lote ene ta ladak school masi ene sitame kecharlipon award sai dopo pusi nelitum ningthelo. Lasi ahok kedamtang Gunosop bai result pen le langpon sitame ladak nelitum Hema Ingti High School along abang ke grade A si longdun. A-master sitame kethan chepaduklo, lasi neli alangliphan sitame neli transfer pon muve, alangli nangchepaduklo, lasi grade A si longdunlo Gunosop ahut sitame. Lasi student pu alam abang ke pini ave, penap do, penap do, pini ave. Lasi kechengsi alam abang ke lalo, nahok school sitame school kekhuli me pute ba kepado thu me pu ateng thimdak kemandetlo pusi. Lasi student abang ke menmen kelonglelo. Lasi nahok school sitame kekhuli me pute student abang ke menmen ke apharo pharo, hajar hajar ke nangchetongdunde ba admission ene. Tebon sitame laso school jongsi kethan pamesen lapen ke ladak osomar sitame kecharlidun theksoi resoi pute api apo atum sitame bang admission nang-enbomji, pen laso school sitame mo aphir abang ke pharo sitame student abang dokokji. Lasi halaso ahut Education Granted Scheme pu sitame ladak lang-et pen isi a-center halaso ahut dolong ta ave. Lasi kedam kevang osomar atum bihek tihek atum school kedun siksak pik pusi a-distance ta lang-et si ladak nelitum arong sitame school bilo. Laso school bi pen non dolong dolo, ajat dolo tangho pu pensi ako ketrek ponbomji pute school ke koson lo kerengpo. Lasi distance pen le langdam pu sitame non ketrek ponji school ha non ke gor pen Ba Bosing Tokbi school ta chitebokpi. Lapen ke Bugram Tokbi school pen Panbari LP school ta chitebokpi. Kechitebok distance pen le langdamji pu sitame. Ladak nelitum lang-etlo, distance pen le langdam sitame isi kosonsi keterek ponji ma, labang ke isi nelitum kemathadun ateng pute terek ponpedet ta chokji ma pusi nelitum matha. Athema school abang ke hala plain district pen le langdamlote, haladak abangsi kechitebok chot lai. Non Malin school pen ako Malasi High School, hadak pen parai harai anve. Lasi neli pudamji abang ke lalo, ladak non nelitum methang mata chemanghudet, managing committee atum ta. Kopi a condition pensi laso school emergation kekuri dam ma pu. Politically ma, mate officially ma. Jongsi officially a level jongsi dam pute, kopi pusi managing committee, lapen ke teacher atum aphan sitame isi kachingki chingvai avedet ma. Jongsi official a level pen jongsi langdam pute, nelitum managing committee aphan sitame nangchingvai singsai et pensi lahai alam ke isi enpon nangji ma. Chingvai ave singsai se pen ke lahai akam keklem pon pu abang ke nelitum sitame ining sam selen. Athema officially pensi keklem pute master atum penta chingvai sar nangji, managing committee atum penta chingvai sar nangji, ansi ajat sitame laso a resolution ke chipapass nangji pusi nelitum mathadamlo. Lapen ke jongsi political pen pute, labang ke koson pensi laso school aphan sitame keterek ponji ma. Politically ma, mate officially ma. Jongsi officially a level jongsi dam pute, kopi pusi managing committee, lapen ke teacher atum aphan sitame isi kachingki chingvai avedet ma. Jongsi official a level pen jongsi langdam pute, nelitum managing committee aphan sitame nangchingvai singsai et pensi lahai alam ke isi enpon nangji ma. Chingvai ave singsai se pen ke lahai akam keklem pon pu abang ke nelitum sitame ining sam selen. Athema officially pensi keklem pute master atum penta chingvai sar nangji, managing committee atum penta chingvai sar nangji, ansi ajat sitame laso a resolution ke chipapass nangji pusi nelitum mathadamlo. Lapen ke jongsi political pen pute, labang ke koson pensi laso school aphan sitame keterek ponji ma. Laso school abang ke, aho, mane nelitum arong student le dak kecharli chotji pu kali. Mo ke nangcharlidun atum belek belek, ilitum Karbi det pu ta kalilo. Dak non Karbi atum seta dopo nangcharlidunji atum. Lasi neli jasemet kepachini kangtung abang ke lalo, nanglitum laso school emergation kekuri pon, keponji pu abang ke isi aron rechotlo ma pusi neli nanglitum aphan mathalo. Lasi non laso nanglitum order kepapassdet abang ke, nanglitum matha pame pensi nanglitum laso order kepapasslo ma, mate matha krangkrang pensi laso order papassdet ma, laso alam abang nelitum arjutungduklo. Lasi non amata ilitum chipulo, toklang thek nangji, thek nangji. Ili Karbi atum anta, atok ano kado atum anta toklang theklap nangji. Non alom ke toklang jongsi ave pute isi pirthe ke kangtingkuk. A pirthe asonsi mandet pusi ilitum council along kechari pon a-team Karbi Anglong atum sitame ningjelo. Lapen ke teacher atum aphan sitame lasi appointment pilo. Nar un te arong tin sitame school humhum do nangji alamsi kethik ponlo. Tebon sitame non abang ke quality education pu abang ke ningjeko. Sitame non abang ke quality education abang ke kalidetlo ma pusi neli mathadam. Athe pi pulo ma pute non abang ke ladak school abang ke teacher ta vangbomle. Lapen ke Anganwadi atum sitame dak amethang duty chivangbom nangthanbomle. Sitame lason dak tha. Jongsi nelitum school aso ason son jongsi ke, aphan jongsi keterek ponji pute, nelitum school pen ansose master damde pin, damde pin, Ingramsu ingramsu a-school dole, aningkan ningkan teacher kedamde. Halahai school atum aphan kopi pusi emergation kuriredet, kopi pusi teacher atum ta action enedet ma? Laso alam abang neli chini ingtungduk. Lasi non penang an abang laso, latum teacher manlo, ladak Karbi Anglong lo. Atok anut latum damde pin. Achiklo chiklo, ningkan ningkan latum hem dochot pen sitame bainong chenbom. Tangte halahai teacher atum aphan, halahai school atum aphan abangke pan palomkoksi la nelitum school aphan silang pu mathachot abangke chokchedetji ma pusi neli la officially kam keklem atum aphan sitame neli pachinilo. Lasi nanglitum jatayen kemesenji aphan kematha ali pute, laso order abang nanglitum chibitrudet mesenji pusi nelitum Hema Engti Managing Committee hoi pen nelitum nangchiningrilo. Lapen ke student sitame baji. Lasi laso alam budak sitame aphrang nelitum Managing Committee pen chingvailo, lasi signature tenlo, resolution tenlo, laso ahut, laso ateng pen si nelitum klembomlo, dambomlo. Lapen jongsi nanglitum laso ning kangsanse do pute labangke nelitum chininerlo. Tebonsitame officially pen le laso akam kevang pusitame, kopi pusi ante school aphan abangke grant-in-aid ta nanglebom. Lapen ke dak school along sitame kam klem nangji pu abangke order abangke dobom. Je school along fan fitting nangji, ajat nangji, electrification kori nangji pusitame, jongsi laso school jongsi ahok pen emergation vek nangji pute lahai kevangvedetji ma pu. Lasi neli ahin pen kepuji abangke lalo, kemesenji aphan ansi Team Karbi Anglong atum sitame, ba education EM sitame, klempon te mesenji ma pu. Lasi neli ahokpet pini kepachini ke la-an melo, lasi nanglitum officially punon ba politically punon sitame, nanglitum akemesen aphan klempon te mesenji pusi neli nanglitum aphan chiningri. Athema ladak abangke mo kevangji arni sitame, non abangke LP school chot tahai mimi mo kevangji arni an, ladak ke mi school kebiji an aphan sitame, ladak award side dokok tahai, student nangbatbomji, nelitum chichini. Lasi nanglitum non amat ke ladak keterek ponpit pen belek school along ke-merge dam pu abangke, isi laso school aphan ke kepathilo pusi neli abangke chinidamlo. Emergation mane lake kepathilo. Lasi nelitum SMC hoi pen ke laso along abangke nelitum nangchidondun tong thekthelang. Pen SMC chot kali, la nelitum arong pen sitame nangchidondun thekthelang. Lasi neli pini kepachini ke la-an te pachini cholo, lasi kevangjilang an. Nelitum, nanglitum aphan la non pini abangke nanglitum aphan pachinilo. Lasi nanglitum kopisi nanglitum ladak step enponji ma ke nanglitum aphan si nanglangdinglo. Jongsi nanglitum step en-e pute, nelitum ta isi abangke nanglitum aphan sitame, komatsi keklem kedam kechokche ma, officially pusitame ba politically sitame, nanglitum aphan labang pu abangke nangri nangkokpo. La nelitum school aphan nangpangthek-e chot abang chokchedetpo. Lasi neli pini ke press meet pen abangke, pini ke just la nelitum abangke warning pensi nelitum ke press meet ta bichola, pen nelitum abangke pini ke honestly nelitum abangke kechiningri hoi pensi nanglitum aphan kepachini. Jongsi nelitum ladak School Managing Committee aphan laso press meet pen jongsi nanglitum dak tension en-e pute kevangji arni abangke nelitum, nanglitum aphan unan pen ke nanglitum keklem kedam kechok kechokche along sitame nangtarlipdun nangkokpo. La-ansi, la-an thansi neli lam dengton nangkoklo, kardom.